Assalamu alaikum. Narisome Injili ya Insa Kristi yaangihwa na Markusi. Insa na Yahaya. Yahaya avenuha amba akobaisha padzaju, akoindzia watru umbaisho udungao itoba, ile waswamihiwe madhambi yao. Pia intsi ya Yudea na wakazi wa Yerusalemu wakomjilia. Wakovenuha madhambi yao, amwesa wakobaishiwa na waye mroni Jordani. Yahaya akopindra nguo yafanyiwa ha madzivuzi ya ngamia, na mkandra wa ngwezi rengaju. Akodya madacha na ngizi ya nyoshi. Akoindzia ha urongoa: Nyuma hangu vusuja mtru mwendza ushindzi raha na wami. Tsastahiki ata unyama amba nimbulie ngwe za kabwa zahe. Tsimubaishani ha maji, bali waye atsomubaishani ha iRoho Ndzitwaharifu. Basi wakati uo, Insa aja ulawa Nazareti, dago la Galilaya, aja abaishiwa na Yahaya mroni Jordani. Ulawa yahe majini vale, sa na isa ile aono zimbingu zibuha, na iRoho ivo yakomushukia ha mfano wa shukuru. Na vale vulawa ji mbinguni, lirongoa: Wawe de umwana wangu muvendzewa, wami ujiviwa halisi na wawe. Marahaba watukufu.